Hana ke corona, Mak? Oh, corona ni penyakit, we kuman. Gere telas i matante. Tapi ike kona oya kite mera benasa. Ya? Oh, turah i umah kite, gere nguk tangkuh. Ko pe gere nguk ne sekulah mulo ke, ike nge mosop corona, baru nguk kite sekulah mien. Nah, ini pengen ko mulo, ini baca mulo anu ni, puisi karya ni Bapak Salman Yoga. Ini cerita tentang jaman, soal penyakit-penyakit jaman. Boh, pengen mulo, boh. Pakalaya 18, COVID-19. Di Gayo, abad 18, sebuah wabah pernah menyerang warga. Ibu kota Kerajaan Linge digemparkan oleh virus sejenis amoeba. Buntul Linge yang ramai tiba-tiba tidak berdaya, sebab musuh datang tidak diketahui dari mana. Tidak tampak, juga tidak dapat diraba. Ia menyerang tanpa senjata, tetapi dengan tubuhnya yang bersenyawa. Wabah itu bernama Pakalaya. Mak, Pakalaya wa hana, Mak? Pakalaya wa we penyakit juga, dis lagu corona ni, tapi oya jaman. Jaman waktu Belene geh kini nyerang, taringne penyakit oya. Kene jema jaman, tetue jaman, ike nge mubunge batang ni juer, oya le tene ni Pakalaya. Jadi turah minah kite, gere nguk ne mewen. Ngerti ke? Nge. Boh, jege beden jeroh-jeroh, enti tangkuh-tangkuh, boh. I umah deh kite. Mak, kune carae kati kite enti sakit corona? Oh, a kati kite, ike jemen tengahna, waktu Pakalaya, turah minah meh jema, kena terih, jema nge meh mate one ne i Buntul Linge. Ike seni corona ni, kite gere nguk ku ton rami. Kamul-kamul gere nguk. Ike nge ulak ku umah, kite turah basuh pumu pake sabun. Nye kite niri lah bersih. Ke kite matuk, kite bersin pe kite tutup awahte bese. Gere nguk kite, istilahe lagu jemen, dediang rum jema, bese murum-murum gere nguk. Oya we carae boh, jegei kebersihan tubuh. Sara mi ini ke tengah banjir, jema ke ara kamul-kamul. Kite enti dekat-dekat tu ke, nye enti lupen pake masker, boh. Ike ara urum jema, jema geh rami-rami, tetap turah bemasker. Kati hana enti minah ari jema, boh. Ni ke rakan sebet mehne, ama-ama, ine-ine, suderengku, bencana wabah corona ni sebenare adalah peringatan ku kite, supaya kite mujege lingkungante, utente kite jege, sungaite kite jege. Mari kite memang turah dor membudayakan lagu jaman, kite uripen mien peger ni keben. Karena hana, wan kondisi wabah lagu nini, kite gere nguk ne mangan ari rom pelin, tapi turah ara misalne senuen len si nguk menopang gizi ni keluargante. Peger ni keben adalah budaya si taring ni datunte jemen, dan seni nge dele kite taringen. Bersih ni udarante, dele batang ni kayu, jeroh ni wehte, oya sebenare salah satu upayante untuk menjege, meningkatkan imun ni tubuhte, sehinge kite urang Gayo gere kona wabah corona. Oya deh manat ari aku, berijin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.